Kiñe chalikünuan tañi pu lamngen, pu peñi, pu trem wentru, pu kuseke püllü, pu üllcha, kiñe fütra mari mari ka kiñe fütra pangkokünuan pu santiawche ka fill mapu pachükülelu. Iñche Carlos Huencho Mariqueo pingen, mülen Rangiñtulewfü, región de la Araucanía. Lamngen Elisa Loncón, yenieymi fütra dungu. Eymi mew maneluwküleiñ tami küme tranaentuael mapuche kimün, mapuche rakiduam tüfachi we Constitución mew. Iñchiñ taiñ mapuchengen chew rume pekanka trekayawlaiñ. Müley ta dungu, müley ta trawün, wüne ngillatukeiñ. Leliwülfiyiñ ta ngen, ngen mapu, ngen ko, ngen wingkul, ngen welliñ. Femngechi may llellipuiñ, rulpaen may wenu kallfü newen, nien ta dungu, nien ta duam, kelluen may taiñ norentuael tüfachi dungu, pikeiñ. Wenu kallfü wenu, yafülepe tañi lamngen Elisa, eymi tami choyün tati. Lülalepe tañi müllo ka piwkentukuniepe ta mapuche kimün ka mapuche rakiduam, femngechi küme tranantukupe tüfachi we Constitución mew. Femngechi chengetuaiñ taiñ mapuchengen, lamngen Elisa Loncón, newentulenge, newentulenge, kom küme tripape tami rakiduam. Küme amunge may, küme amunge may.